ཨུ་རུ་སུའི་མཐོ་སློབ་ལྔ་མཉམ་འབྲེལ་གྱིས་ཇི་ལྟར་གསོལ་འདེབས་ཞུས་པ་བཞིན། བོད་མིའི་མགོན་སྐྱབས་སྤྱི་ནོར་༧གོང་ས་༧སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་ནས་དེ་རིང་ཁོང་རྣམ་པའི་ལྷན་དུ་འགྱུར་འགྲོས་ཆེ་བའི་དུས་སྐབས་ཀྱི་ང་ཚོའི་འཛམ་གླིང་ངམ་ Our World in the Changing Times ཞེས་པའི་བརྗོད་གཞིའི་ཐོག་བཀའ་སློབ་དང་བཀའ་འདྲི་བཀའ་ལན་གྱི་མཛད་འཆར་ཞིག་བསྐྱངས་གནང་སོང་། སྐབས་དེར་མོ་སི་ཀོ་མངའ་སྡེའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་དུ་རིགས་རྒྱུན་དཔྱད་ཞིབ་རིག་པའམ་ཇི་ནེ་ཊིཀས་ཀྱི་སློབ་དཔོན་ཆེན་མོ་སྐུ་ཞབས་ Nick Yakovsky ལགས་ཀྱིས་ལས་རིམ་ངོ་སྤྲོད་ཞུས་སྐབས། ཁོང་ཉིད་སྤྱི་ལོ་2017་དང་18་ལོར་༧གོང་ས་༧སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོའི་ལྷན་དུ་ཚན་རིག་དང་ནང་ཆོས་དབར་གྱི་བགྲོ་གླེང་བྱས་པའི་ནང་ལྷན་ཞུགས་གནང་བའི་རྗེས། ཁོང་ཚན་རིག་པ་ཞིག་གི་ངོས་ནས་རང་ཉིད་ཀྱི་ལས་དོན་དང་འཛམ་གླིང་ལ་གཟིགས་ཕྱོགས་གསར་པ་ཞིག་སྦྱིན་པ་མ་ཟད། ཚན་རིག་པའི་ནང་བཟང་སྤྱོད་ཀྱི་དཀའ་ངལ་སྐོར་དགོངས་ཚུལ་གསུངས་པ་དག་གིས་ཁོང་ཉིད་ལ་ཕན་ཐོགས་ཧ་ཅང་ཆེན་པོ་བྱུང་སྐོར་སྙན་སེང་བསྒྲོན་པ་དང་ཆབས་ཅིག་དེ་རིང་དེར་ཨུ་རུ་སུ་མངའ་སྡེ་འདྲ་མིན་ལྔའི་གཙུག་ལག་སློབ་མ་ཚོས་ལྷན་ཞུགས་གནང་གི་ཡོད་སྟབས། ཁོང་རྣམ་པ་ཚོར་ཡང་འདི་ལྟ་བུའི་བསམ་བློར་ཕན་རླབས་ཆེ། འགྱུར་འགྲོས་ཆེ་བའི་དུས་སྐབས་དེའི་ནང་ང་ཚོའི་འཛམ་གླིང་ཅེས་པའི་བརྗོད་གཞི་དེའི་ཐོག་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་ཞུ་རྒྱུའི་མཛད་རིམ་དེ་གསོལ་འདེབས་ཞུས་པ་ཞིག་ཡིན་སྐོར་ཞུས་སོང་། 21st century, we have to think. ༧གོང་ས་༧སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་ནས་དུས་རབས་21་པ་དེའི་ནང་འགྲོ་བ་མི་ཐེར་འབུམ་7་ཡོད་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་འགྲོ་བ་མི་གཅིག་གྱུར་དང་ཁྱིམ་ཚང་ཆེན་པོ་ཞིག་གི་ནང་མི་ཡིན་པའི་བསམ་བློའི་ཐོག་བསྐྱོད་དགོས་སྟབས། ཨུ་རུ་སུ་ལྟ་བུའི་མནའ་མཐུན་འདྲ་མིན་ཡོད་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་གིས་འཛམ་གླིང་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་ཆེད་འབད་བརྩོན་གནང་ན་ནུས་པ་ཤུགས་ཆེ་ཡོད་ངེས་རེད་ཅེས་བཀའ་གནང་སོང་། དེ་རིང་གི་གསུང་མོལ་འདིའི་ཐོག་མོ་སི་ཀོ་མངའ་སྡེའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་དང་། སན་པི་ཏེར་སྦུག་མངའ་སྡེའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་། ཀལ་མུག་མངའ་སྡེའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་། བུར་ཡད་མངའ་སྡེའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་། དེ་བཞིན་ཐུ་ཝ་མངའ་སྡེའི་གཙུག་ལག་སློབ་གཉེར་ཁང་བཅས་པའི་སློབ་མ་ཚོས། ཏོག་དབྱིབས་ལྟ་བུའི་ནད་ཡམས་སྐབས་སུ་གཞན་ལ་རོགས་རམ་ཞུ་སྐབས་རང་ཉིད་ཀྱི་ཚེ་སྲོག་ལ་ཉེན་ཁ་ཡོད་བཞིན་དུ་ཡང་སྙིང་རྗེ་ཉམས་ལེན་བྱེད་དགོས་ཀྱི་ཡོད་མེད་དང་། དད་པ་དང་རྨོངས་དད་ལ་ཁྱད་པར། དོན་དམ་གྱི་མཛེས་སྡུག་ག་འདྲ་ཞིག་ལ་ངོས་འཛིན་དགོས་སྐོར་སོགས་ཀྱི་ཐད་བཀའ་འདྲི་ཞུས་པ་མ་ཟད། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་དེ་བཞིན་ཚན་རིག་ལ་ངོས་འཛིན་ཞུ་ཕྱོགས་དང་། འཕྲུལ་རིག་དང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་གོང་འཕེལ་གཏོང་ཕྱོགས་གཉིས་དབར་འགལ་ཟླ་ཡོད་མེད་ཅེས་པའི་ཐད་བཀའ་འདྲི་ཞུས་སྐབས། That machine itself, you see, have no emotion, you see, no sort of ability to show a compassion feeling. སྤྱིར་འཕྲུལ་རིག་དེ་དག་ལ་རང་ཆས་སུ་བསམ་བློ་གཏང་རྒྱུའི་ནུས་པ་སོགས་མེད་པ་མ་ཟད། ཐམས་ཅད་མིས་བེད་སྤྱོད་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་དུས། ང་ཚོ་མིས་འཕྲུལ་རིག་ཅིག་གཞན་གྱི་ཕན་ཡོན་ཆེད་དུ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེའི་བློ་བཅངས་ནས་བེད་སྤྱོད་བྱས་ན། འཕྲུལ་རིག་དེ་བཟང་པོའི་ལས་དོན་ལ་ཞུགས་བཅུག་གི་ཡོད་རེད་ལ། སང་ཉིན་འཕྲུལ་རིག་འདི་ག་རང་ཉོན་མོངས་པའི་བློ་བཅངས་ནས་གཞན་ལ་གནོད་འཚེའི་ཆེད་བེད་སྤྱོད་བྱས་ན། འཕྲུལ་རིག་དེ་ཡང་གནོད་འཚེའི་ལས་ལ་ཞུགས་འཇུག་པར་འགྱུར་རྒྱུ་ཡོད་སྟབས། ཚན་རིག་པ་བཅས་པ་ཚང་མས་སྤྱི་ཚོགས་ནང་བཟང་ཕྱོགས་ཀྱི་འགྱུར་ལྡོག་ཡོང་བར་འཕྲུལ་རིག་བེད་སྤྱོད་བྱེད་མཁན་ཚོའི་བསམ་བློ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཐབས་ཆེད་ལུས་ཀྱི་འཕྲོད་བསྟེན་ལ་དོ་སྣང་བྱ་གི་ཡོད་པ་བཞིན། ནང་སེམས་ཀྱི་ཞི་བདེ་དང་བྱམས་པ་གོང་འཕེལ་ཆེད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་འཕྲོད་བསྟེན་ལ་ཡང་དམིགས་བསལ་དོ་སྣང་དགོས་རྒྱུ་དེ་གལ་ཆེ་ཡིན་པ་ད་ག་རང་རེད་ཅེས་ཞིབ་ཕྲ་བཀའ་སྩལ་གནང་སོང་། བཞུགས་སྒར་རྡ་རམ་ས་ལ་ནས་ཨ་རིའི་རླུང་འཕྲིན་ཁང་གི་གསར་འགོད་པ་བསྟན་འཛིན་བཟང་མོ་ཡིན།